ꓢ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓡꓯꓹ ꓐꓰ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓕ ꓪ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓒꓲ-ꓡ ꓡꓰ ꓗ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓓꓰꓺˍ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ꓿ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓱꓹ ꓖꓶ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓦ ꓢ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓢ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓙ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓗꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓢ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓶꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓤ ꓚꓲ ꓚ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓰꓼ ꓪꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓓꓰꓽ ꓢꓰꓼ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓙ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓯꓼ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓙ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓙˍ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙˍ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓶ ꓓꓵꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓜꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓚ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪˍ ꓟ ꓙˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓚ ꓟ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓹ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓟ ꓟ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓓꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓕꓳ ꓓꓳ ꓬꓲꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿